Kasubago pa ko kihanap saimo, Agapito. Buli nina, nyaon ka man sana palandig digdi sa may tulay. Ano nang buhay mo, Agapito? Uro aldaw ka na sana kiinom, dai ka nang plano sa buhay mo, kundi puro inom. Ha? Isip-isipon mo, Agapito, may tulo kitang aki. Kisay ka ito ang mapasiriba kung magadan ka dahil sa inom? Arog kaya niyan, darakulaon na mga trak a nag-aaragi digdi sa tulay. Kung maipit ka diyan, kung maronot ka diyan, paano na? Aram mo, Agapito. Ginibo ko naman, sir. Agapito. Agapito. Ako si Juan. Aram mo, Juan. Ginibo ko na pagkabunso, ano, pagkakaipon nito. Iyo na ngani, pati ngani ang pagbugti, biburo banggi mo. Sa pirmi kang bulto. So, tulo tang aki, tinarawan kibalon. Anong tulo? Napaapat na tabi, Agapito. Ha? O, dai mo nahihiling? Ako ba di sa kanya? Dai mo nahihiling, ha? Dai ako nakaisi. Dai nakaisi kang biburo bugtian mo ko buro banggi. Dai ka aram? Kundi ang pag-inom, dai mo ko pagbawalan. Ta bako pa na akong Ang problema sa inom mo, Agapito, dai ka nganing pamahaw, dai pang udto, dai pang pamanggi. Ano ang luwas mo? Rutoy! Di ba, dati naman pasma. Ano po, kumakain? Paano ngani kung magkahilang ka? Ano ni pabulong ta? Dai ka nganing trabaho. Ako man ngani, nangunguragan ako kipanlaba diyan o sa mga kataning ta, nganing may delensya kita, ika painom-inom ka, buli nina niya. Eh, ika magtrabaho, kung muya mo. Ta ako sa harong, ako mabarantay ka O, basta dai ka mag-inom, ika sa harong, ako ang matrabaho. Pagpadarahan mo kami, tanganing dai ka matrabaho. Ta kung iinom-inom mo man sana baina diyan, Agapito. Habo mo mag-inom ako sa luwas. Sa harong ako, may. Pipahanap ka kigulayon, ngunyan, o, laklak na naman kilaklak. Eh, ako gulay. Gulayon na lubi-lubing duwa-duwa, he. Manigo iyan? Dawa saro-saroi man sana ngani pala. Dawa isarabay mo kan butol. Magayunon kung pataga dulo. Kung kano ika minahagad pagbanggi, marabasong ka, dawa habo ko. Nanya ko may krudo, dai ngaya ta ma-change oil kita. Na, siyempre, kay puha. Nganing bako malibong sa payo. Malibong ka ba uro aldaw? Pagkaaga, maurag ang pamayo. Pamayo. Minsan gani, aga, udto, banggi. Minsan pa man gani matagal. Umuli na, Agapito, kasubago pa ko kihanap saimo, nyaon ka palan digdi o sa may tulay, ha? Mus, ta mamirindal kita, bug- Nahiling mo, an mirindalan, bugti. Duman na, inot na duman. Ta kung bubugtian mo man sana ako, iyo an mirindalan mo. Ba, duman na kita. Mari, Juan. Dai ako maiba saimo, ta madigdi sa kartipa, ko malaba pa ako duman kay May Bising. Sayang kang 300. Sa aga na sana. Sa aga kang kabuahan mong naghahalat ngani sa kuya. Mus na, Uminot ka na duman. Uminot ka na. Paghugas duman. Dai pang tubig duman, magharok ka. Buli nina niyang mamirindal da, bugti. Ikang pabugti na mainiton. Baga dai ka hinirinang. Ano ba diyan, muyahon man?